He aơ, he tâm rnglăp ndrel, mprơ ndrel ma Kôranh Brah, tâm nau mprơ 48. Nau mprơ aơ, gay ma he kah gĭt kah, tâm nau he nhêt sa, tâm ôi aơ tâm Kôranh Brah. Tơlah oh nô geh nau mprơ, he pơk nau mprơ 48, gâp mprơ bơh ta trong nguay tât ta tŭp i năm nây, jêh ri he mprơ tĭng phung khân păng leo mprơ bơh kơi. Ay may ŭch lĕ dơi ta ngăn bơh nau tih, geh nau brah tâm mâm, nau brah tâm mâm. Ay may ŭch lĕ dơi ta ma dơm đah nau may, geh nau brah Kôranh ngăn tâm mâm păng. Geh nau brah, brah, Kôranh ri ran ro ngăn tâm mâm Kôranh Brah Yêsu. Geh nau brah, brah, Kôranh ri ran ro ngăn tâm mâm Brah Yêsu, Kôranh ro ngăn. Ay may ŭch lĕ jêng kŏ mrak kăn tâm bler, geh nau brah tâm mâm, nau brah tâm mâm. Nau tih dơi kloh, geh nau bler nau ngăn, geh nau brah Kôranh ngăn tâm mâm păng. Geh nau brah, brah, Kôranh ri ran ro ngăn tâm mâm Kôranh Brah Yêsu. Geh nau brah, brah, Kôranh ri ran ro ngăn tâm mâm Brah Yêsu, Kôranh ro ngăn. Lah ueh Kôranh Brah. Tâm mham Kôranh Yêsu Krist jêng geh nau khlay ngăn, geh nau brah ngăn, dơi jut, jêh ri dơi rao nau tih he. Mông aơ đŏng, he tâm rnglăp ndrel ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ăp nơm he ndrăp tâm nuih n'hâm, ê lor ma sŏk dơn kapŭng, kachok. Ăp nơm he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Khư lĕ gâp, jêh ri lĕ rngôch phung he rŏng nau nhêt sa ôi aơ, khư ta năp Brah Ndu mâu lah mâu? Ăp nơm he sek uănh tâm nuih n'hâm, jêh ri mbơh sơm ma Kôranh Brah. Dăn Kôranh Brah yô̆ ăn lŏng nau tih mĭk, nau bơ̆ kue, nau rsak tâm rêh jêng he tâm du khay bơh kơi. Tơlah mâu geh nau yô̆ Kôranh Brah, ăn Yêsu Krist dơn nau khât ta si tâm rkăng, ntrok nau tih khân ay may jêh ri gâp, he mâu khư rŏng dơn nau nhêt sa. Yor nau yô̆, nau rŏng Kôranh Brah, yor Yêsu Krist dơn nau khât, ntrok anh lĕ nau tih mpôl phung he. Ta nây khân ay may jêh ri gâp dơi tâm rnglăp ma Brah Ndu, ma nglay săk Kôranh Yêsu Krist, i ma mham Păng. Tâm ăp nơm he,